Kitabu cha Jeremia, muryango wa 48. Unabii dzulu za Moabu. Bwana wa majeshi, Mulungu wa Israeli, anaamba vivi dzulu za Moabu: Ni shauriye wo mudzi wa Nebo, mana undanongwa-nongwa. At'u a mudzi wa Kariathaimu mandaaibishwa na mahalwe mateka. Yo ngome indabandwa-bandwa na at'ue magwirwe ni aibu. Ntsi ya Moabu k'aindahalikwa kaheri. At'u manaipangira mai kuko Heshiboni, manaamba, Nzoni fuikomeshe Moabu isikale taifa kaheri. Majeshi gandauvamia mudzi wa Madimeni, gauangamize. Sirikiza zo k'ululu ko Horonaimu, kiriro cha kuhalwa mateka na kunongwa-nongwa kubomu. Moabu idzanongwa-nongwa, anae manarira. Manambuka kwenda Luhithi, manenda na kurira kwa utsungu. At'u matharamukao Horonaimu manasikira kiriro cha kunongwa-nongwa. Chimbirani, fitsani maroho genu, ukani malwere nzowe ya tsakani, kwa kukala manakuluhira mahendo genu na ushaha wenu. Ninwi nanwi mundahalwa mateka na kizuka cha Kemoshi kindahalwa mateka haunga na alombie na maofisae. Mwanongi andapiga kila mudzi, na k'ahana mudzi undiotiya bule. Madete gandangamika na ntsi tambarare inongwe-nongwe, kwa kukala Bwana adzaamba. Mup'e mahaha Moabu, ili abururuke achimbire. Midziye indakala gandzo, hat'u hasihokala mut'u. Naalaniwe iye ahendaye kazi ya Bwana bila chadi, kidza naalaniwe iye azuiliaye mushuwe kumwaga milatso. Hangu chao Moabu adzakala akioya here sira ra divai rirorichwa mo divaini, k'arikanyirwe kahi za kiya kingine, k'ahalirwe mateka bule. Kwa vizho kutsamakwe kuchere vizho here kipindi, na murekewe k'audzabadilika. Ela wakathi unadza ndihohuma at'u mamanyao kuthenga sira na divai, nao mandamukakanya, mandavikakanya zho viyazhe, maviriche vihuhu na mavibande-bande, ndo ambazho Bwana. At'u a Moabu mandagwirwa ni haya kwa ut'u wa Kemoshi, here at'u a nyumba ya Israeli marizhopatwa ni aibu marihokikuluhira kizuka cha Betheli. Madimadze kwamba, siswi fu ashindi na mashujaa a viha? Ntsi ya Moabu indanongwa-nongwa na midziye indapigwa. Athana adzo zhomu mumo mandatharamushwa makatsindzwe, ndo ambazho ye muthawali aifwaye Bwana wa majeshi. Kunongwa-nongwa kwa Moabu ku hehi, na kusirimakwe kunadza haraka. Murireni h'enwi majirani, ninwi mumanyao ambani, lolani zho ndatha mabomu wa kithawali, ndatha ya nguma indizhobandika. H'enwi mukalao Diboni, dzitserezeni kula kahi za nguma ya kwenu, mukelesi yo ntsi, kwani mwanongi-nongi wa Moabu adzamudzirira, amupige na anonge ngome za kwenu. Imani k'anda za ngira na mulole, h'enwi mukalao Aroeri. Muzeni iye mulume achimbiraye na ye muche athorokaye, muambe, Vidzandzadze? Ntsi ya Moabu idzagwirwa ni haya, kwani idzabandwa-bandwa. Rirani na mupige k'ululu, vitangazeni k'anda-k'anda muho Arinoni, kukala Moabu idzanongwa-nongwa. Hukumu idzafikira midzi ya ntsi tambarare, yani Holoni, Jahaza, Mefaati, Diboni, Nebo, Beth-Dibulataimu, Kariatimu, Beth-Gamuli, Beth-Meoni, Kerioti na Bozira na midzi yosi kahi za ntsi ya Moabu, ya hehi na ya kure. Lupembe lwa Moabu ludzatoswa, na mukonowe udzabandwa, ndo ambazho Bwana. Murezheni, kwa kukala anadzilika dzulu za Bwana. Kwa vizho Moabu andagalagala kahi za mahahika ga kwakwe na av̱udhwe ni at'u. Vizho Moabu k'umuv̱udhire Israeli? Samba umwe k'aja hamwenga na aivi, na ukithukusa kitswa kumuv̱udhya, uriho ukala unanena dzuluze. H'enwi mukalao Moabu, iricheni midzi yenu mukakale maimbani, kalani here giya ritengezaro kitsunji mulomo wa panga. Fudzakusikira ko kudzionya adzionyako Moabu, iye anadzionya zhomu, anadzikulula na ana kamuv̱udhye na kudzilika moyoni mwakwe. Mimi ninamanya anadzionya bule, kudzikululakwe si kit'u. Kwa vizho nairira Moabu, nairirira Moabu ndzima, naaririra at'u a Kiri Heresi. Nakuririra h'ewe muzabibu wa Sibuma kukirira niririrazho Jazeri. Vitaizho vinawanda hatha pwani, vinafika hatha bahari ya Jazeri. Mwanongi-nongi wa kwako adzagwerwa matundago maivu na tini. Kufahirwa na kuererwa kudzauswa kula ntsi ya matunda ya Moabu. Nidzavihenda vikamuliro visimboze divai kaheri, k'ahana mut'u azikamulaye na njerejere. Idzaho kuna londzo, si londzo lwa furaha bule. Kiriro cha at'u a Heshiboni kinasikirwa Eliale na Jahazi, kula Zoari hatha Heronaimu na Egilati Shelishia, kwani hatha madzi ga Nimurimu gadzauma. Nindamukomesha iye ambozaye sadaka hat'u ha dzulu, na kumufukizira uvumba mulunguwe uko Moabu. Ndo ambazho Bwana. Bai moyo wangu unaomboleza Moabu here kivoti, naomboleza at'u a Kiri Heresi here kivoti. Ushaha mariwoupata udzagoma. Kila kitswa na kila kirefu kidzanyolwa, kila mukono udzatoswa na kila chunu kidzavikwa nguwo za magunia. Dzulu za nyumba zosi za Moabu na viwanjani ni kuomboleza hakeye, kwani nidzaubanda-banda Moabu here kiya kisichohendzwa ni at'u. Lola zho marizhobandwa-bandwa, lola zho marirazho. Moabu idzakala ikidzifitsa kwa haya, idzakala ut'u wa kwagosha kwa majiranie osi. Bwana anaamba vivi, lola, taifa rindabururuka here ng'wee, na rindakunjula mahahage dzulu za Moabu. Midziye indahalwa mateka na ngome zindagwirwa. Siku iyo mioyo ya mashujaa a Moabu indakala here moyo wa mwanamuche ariye na utsungu wa uzhazi. Ntsi ya Moabu indanongwa-nongwa na k'aindakala taifa kaheri, kwa ukala yadzikulula dzulu za Bwana. Ewe ukalaye Moabu, kwagosha, wina na muhego vi mberezo, ndo ambazho Bwana. Ye achimbiraye kwagosha andagwa winani, na ye ambolaye winani andagwirwa ni muhego. Nindamuhendera gaga Moabu kahi za mwaka wa kwakwe wa kwangizwa lau. Vizho ndo ambazho Bwana. Kahi za kivurivuri cha Heshiboni, achimbizi manarungarara k'amana mukotse. Kwani moho udzambola Heshiboni, ludhimi lwa moho ludzambola kahikahi ya Sihoni, ludzakiocha kiv̱angu cha Moabu, ludzaocha mabeshe ga ao mapigao londzo. Ni shauriye yo ntsi ya Moabu, at'u a Kemoshi madzangamizwa, ana ao a kilume madzahalwa mateka, na ana ao a kiche madzatsanywa. Ela o at'u a Moabu mariohalwa mateka, ndaauja siku zidzazo. Hukumu ya Moabu ndo inagomera haha, ndo ambazho Bwana.